Ken yaui. Nimechtlajpaloua ika miak pakili. Ama, ipan ni tonali tlen 21 tonal, timomelauaj nikan tlen tlamachtiloyan Escuela Normal de la Huasteca Potosina, kampa tijtlakakilise momachtiani kenikatsa inijuanti kamanaltise nauatl. Tlaskamatikan, nikan tikintlakakilise. Tlamachtili kipia ipati kema kipatitoka totlajtol. Tlayekolistli peua ipan totlajtol, ipan tonemilis uan ipan tochan. La educación prospera cuando se preservan las lenguas. El aprendizaje comienza en la lengua de la cultura y del hogar. Language thrives when languages are preserved, and learning begins with the language of one's culture and home. Se kamanal, se nonemilis, ipan nonauatlajtol, noeli, tosentika nemilis. Cada palabra, cada frase de nuestra lengua materna es un eco de nuestra historia y cultura. Xijyeko ipan mokamanal, ximoskalti ipan motlanejneuilis, tlen kaltentli kalaki tlayekolistli. I tsapmedhál an exobintaláb tam ki eyendha' i káwintal. An exobintaláb u tujel ti k'imá' ani ti kwenchal. Jiut biunyjek ik'nde kolokjik nyo. Biunyjek nel mok' akijik jiu walenajto. Aprende tu idioma, crece con el conocimiento. El idioma es la puerta de entrada al aprendizaje. Learn in your own language. Grow in knowledge. Language is the gateway to learning. Kema totlajtol miki, maseualmej tlami ipati. Kuan sendan kuman rato, puletil yan sti'as. Cuando una lengua muere, la humanidad empobrece. When a language dies, humanity is impoverished. Tonauatlajtol kipia tlauel ipati tlen tenochi kamanalmej ipan ni tlaltepaktli. I okox káwintal lej exbadh ejtíl axi k'e'atchik an káwintal ti tsabál. Nenkoman de kaw, li'yojon kjai mi'apu karaman de kin bikupo. Our mother tongue is as valuable as any other language in the world.